Hallo und guten Tag, liebe Freunde, liebe Damen und Herren, verehrte Damen und Herren. Ja, da sind wir wieder in der Oma- und Opa-Ecke mit meiner täglichen Lesung. Ja, täglich nun nicht, weil ab und an lese ich ja auch für Kinder. Aber heute sind Sie wieder dran mit der Geschichte von Hans-Joachim Meyer, De Bank an'n Üütjendiek. Heute Teil 2. Aber vorher zünden wir noch eine Kerze an. Und ich hoffe auch, dass es Ihnen gut geht und Sie dieses wunderbare, ja, ich sag jetzt mal, Sommerwetter genießen können, trotz Corona. Aber wir dürfen ja raus. Und vielleicht gehen Sie ja auch mal an'n Üütjendiek. Das ist sehr schön hier. Ja, aber ob Sie solche Geschichten da erleben, wie sie hier stehen, das weiß ich nicht. Aber man kann sich überraschen lassen. Ich fange noch einmal da an, wo ich gestern aufgehört habe, und zwar als Mutter den Rolf ruft. „Rolf, büst du dor?“ Nu hett Rolf dat hild. He tuustert: „Kruup man ünner de Deek, mi fallt al wat in.“ Un mit lude Stimm bölkt he: „Ik bün hier, Mudder, nich rinkamen, heff mi jüst kort afduuscht.“ Foorts knippt he dat Licht an, kleit sien Kledaasch tohoop un treckt sik an. Denn geiht he na Mudder röver na de Köök. „Na“, wunnerwarkt sien Mudder, „ik heff meent, du büst bi dien Gisela. Hett se di sitten laten?“ „Gisela? Ach so“, stamert Rolf. „Stimmt, de weer nich to Huus. Worüm, weet ik nich.“ „So, so, ünner de Bruus weerst du?“ De Mudder fummelt an Rolf sien Hoor. „De sünd aver bannig gau dröög worrn. Segg mal, hest du Besöök? Mi dücht, ik heff twee Stimmen höört.“ „Ja, Mudder, dat is so, Gisela un ik.“ „Nu kumm mal her un sett di daal. Mit di is doch al lang wat nich in de Reeg. Dor is keen Gisela in dien Kamer. Ik heff nipp un nau twee Jungsstimmen höört.“ Rolf kriggt en roden Kopp un keen Woort rut. Woveel weet se von uns? Is ja ok een Doon. Woans schall he Kevin ut de Wahnung rutsmuggeln, ahn dat Mudder em wies warrt? Denn fallt em wedder in, wat Kevin un he in't Bett jüst afmaakt hebbt. „Kloor, Mudder, dat is Kevin ut mien Klass. Wi hebbt uns an'n Sportplatz bemött.“ De Mudder sett sik nu ganz dicht bi em an'n Disch un kickt em fast in de Ogen. „Nu tüün doch nich rüm. Ik weet doch, wat mit di los is. Güstern heff ik di tofällig op en Bank an'n Üütjendiek sehn, tohoop mit en langen, dünnen Jung. Is dat düsse Kevin?“ Rolf will op leevst in de gröttste Deepte von de Eer daalsinken. „Jo, dat weer he woll“, sä he. „Toeerst heff ik mi jo böös verjaagt, man denn finn ik, süht jo ganz smuck ut, woans de beiden dor sitt un sik leev hebbt.“ „Weet Vadder dat ok al?“, fraagt Rolf bang. „He wull dat nich glöven, wull dor ok nich över snacken. Warrt en stuur Wark ween, em dat bitopulen. Mannslüüd denkt dor meisttiets en beten anners över.“ „Woso denn? Bi sien Kollegen gifft dat doch ok welk, de so sünd. Un Vadder hett doch ümmer blots Godes över jüm vertellt. Nie över jüm sludert. Un in elkeen Johr spennt he 500 Mark för de Aidshülp. Dor mutt he doch egens mit mi kloorkamen.“ „Na, dor tööv man op. Hier dreiht sik dat üm den egen Söhn. Üm den eenzigen Söhn. Dat is heel wat anners. Ok ik bün bang üm di. Eenfach warrst du dat nich hebben. Dat weetst du sülven. In de School to'n Bispeel. Wenn dat rutkummt, treckt männicheen över di her. Aver sorg di man nich af. Wi wuppt dat tohoop. Na, wat is? Ik heff Koken mitbröcht. Wullt du mi dien Fründ nich bi lütten vörstellen?“ Rolf steiht op. He hett jümmer noch weke Knee, man to lieke Tiet föhlt he: Tominnst mien Mudder hett nix gegen mien Fründ. Keen Versteken mehr, keen Legen. Ik kann ehr wedder liekut in de Ogen kieken. Dat heff ik nie nich dacht, dat se dor so eenfach mit kloorkümmt. Dat harr ok veel anners utgahn kunnt, wenn ik dor an Kevin sien Öllern denk. He geiht wedder in sien Kamer. „Kevin?“ De sitt nu half antrocken op Bett un kiekt Rolf fraagwies an. „Se weet allens. Glööv ik tominnst“, seggt de liesen to em. „Würklich allens?“ Rolf nickkoppt. „Ok dat noch. Meenst nich, dat se mi bi mien Öllern verklappert? De kennt sik doch von'n Öllernavend.“ „Dat deit se verwiss nich. Nu maak di man nich in de Büx. Is villicht beter so. Knööp dien Hemd richtig to un kumm in de Köök. Ik schall di bi ehr vörstellen.“ „Wat?“ Vörstellen? Dat lett ja meist as Bruut un Brögam. Ik speel aver nich de Bruut, mark di dat. Sien Mudder will en ganzen Barg över Kevin weten. Wat he so in sien freie Tiet deit, wat för Frünnen he hett, woans he op de School kloorkümmt. Kloor, dat Kevin in'n Sommer mit in't Ferienhuus an de See mutt. Vadder hett dor förwiss nix gegen. Du hest Sott, dat Rolf keen Deern is, seggt Mudder to Kevin un plinkert em to. Anners harrn dien Öllern dor förwiss en P vörsett. Aver mit dien Schoolfründ Ferien maken, dor köönt se doch nix gegen seggen, oder? As Kevin al weg is un Vadder opletzt na Huus kümmt, snackt he meist nix mit sien Söhn. Blots kott un knapp: Goden Dag, wo weer't op School, gode Nacht, anners nix. Rolf glöövt al heel benaut, he hett em heel un deel afschreven. Man an een Avend sitt Rolf alleen mit em to Huus. Mudder is al wedder ünnerwegens bi Tante Ursel. Op'n Stutz kümmt Vadder mit en Buddel Rootwien an un seggt to sien Söhn: Sett di man daal, drinkt wi en Glas tohoop, wi beiden mööt wat besnacken. Un Rolf denkt: Nu kalvt de Bull. So wat hett Vadder doch noch nie nich maakt. Büst du di ok ganz seker, dat du düssen Jungen leev hest? As Rolf nickköppt, fangt he an, von sik sülven to vertellen. Un verbaast warrt Rolf künnig, wat Vadder fröher op School beleevt harr. Mit Jan, mit dat Verkloppen, mit dat Krankenhuus. Mudder weet dor nix von, denn ik wull mit dat Thema afsluut nix mehr to doon hebben. Kann angahn, dat ik noch deep versteekt in mi binnen so'n lütt beten föhl as du nutiets. Man ik heff liekers dien Mudder leev, dat du mi nich verkehrt versteihst. So leev as Jan? Nich mehr un nich weniger, antwoort Vadder. Villicht anners, dat kann angahn. Ik heff mi ja sülven wunnert. Man wat schall ik dor groot över nadenken? De Minsch lett sik nu mal nich jümmer in de een oder anner Schuuflaad steken. Rolf mutt toseggen, vörsichtig to ween, nich blots wegen Aids un so. Jüst de Lüüd, de nix an Hacken hebbt, bruukt wedder wat, wo se stolt op ween köönt, stolt op Düütschland to ween, stolt, en richtigen Macker un mien Leev keen warmen Broder to ween. Ok de gröttste Döösbaddel söcht sik jümmer een, wo he minnachtig op daalkieken un rumhacken kann. Wo he seggen kann: Ik bün wat Beters as de Minsch dor. Dorum bün ik en beten bang üm di un Mudder ok. He gifft sien Söhn noch Adressen. Neem anner Jungs von sien Slag sik in Hamborg drapen doot. Neem he hengahn kann, wenn he mit sik sülven nich kloorkümmt. Rolf denkt: Ik kann von Glück seggen, dat mien Öllern mi annehmt, so as ik bün. Kevin hannelt sik bi Huus förwiss en ganzen Barg Arger in, wenn dat över em rutkummt. As Rolf an een Avend mit sien Öllern tohoop bi en Tass Tee sitt, kriggt ok Mudder to weten, wat Vadder fröher dörmaken müss. He vertellt sogor, dat he sik ok vondaag mal ganz geern Mannslüüd ankickt un in düt oder dat Lokal geiht. Man dor gifft dat bloot Snacken un Klönen, mehr löppt nich. Un Vadder freit sik, dat he Mudder un Rolf hett. Un so schall dat ok blieven, swöört he. Mudder is blots an't Koppschüdden. Un se süücht un schimpt: Egentlich is dat verrückt. All beid hoolt ji dat Muul un kaamt nich dormit rut, wat jo op de Seel liggt. As wenn ji twee Leven leevt, een na buten un een na binnen. Ik mag dor gor nich an denken. Rolf, wenn ik di nich tofällig tosamen mit Kevin op düsse Bank an'n Üütjendiek sehn harr, denn weer dat sachs noch johrelang so wiederlopen. Un to Vadder meent se: 17 Johr sünd wi nu verheiraadt, un ik glööv meist, wi hebbt uns eerst nu so richtig kennenlehrt. Man Rolf mutt noch een Fraag looswarrn, de em al lang op de Tungen liggt. Segg mal, Mudder, annerletzt heff ik Tante Ursel anropen, un de weer bannig vergrellt, dat du di jümmer blots ganz kotte 10, 15 Minuten bi ehr ophöllst un achterna noch na en Fründin henföhrst. Keen is denn düsse Fründin? Du hest dor nie wat von vertellt. Worüm höllst du ehr vör uns geheim? Jo, nu legg mal los, Mudder, sä Vadder. Rolf un ik, wi sünd ganz Ohr. Tja, wat Mudder woll nu vertellt hett. Ja, leve Lüüd, dat weer de Geschicht De Bank an'n Üütjendiek von Hans-Joachim Meyer. Un ja, ik hoop, dat se gefallen hett, un wünsch jo nu Gesundheit un hoolt de Ohren stief. Nu maakt wi dat Licht ut un wi blievt to Huus un hoolt Afstand un wi hoopt op betere, bessere, betere Tieden, ja. Nich allens so eenfach. Un tschüss.